چار دیہاڑیاں چ حادثہ ہویا سی دنگلی ڈڈیال نے مقام پر۔ بندے آئی رہے ہونے ساگڑی سوں ڈڈیال بن سائیں نے مقام پر تماشے واسطے۔ جسلے او دنگلی پہنچنے، انہاں نی بریک فیل ہوئی جانی اے، جس نی وجہ سے انہاں نی گڈی نیچے جی تے کھائی چ ٹھینی اے، تے جس نے وچ اس نا مالک، ہالی اور نتھ پونے والا بندہ فوت ہوئی جانے۔ او جیہڑا تماشا ہوئی رہیا ہونا ہے بن سائیں نے مقام پر، او تماشا کرائی رہیا ہونا ہے چودھری وادی آف رائے پور۔ او تماشا اسے ویلے دستی کینسل کیتا جانا ہے انہاں بندیاں نے پیار اور محبت وچ۔ ایہہ خوشی نے کم سی تے میں آخیا خوشی نال خوشی، ویسے سن ایہہ سجنا کم۔ اج کافی ٹائم بعد ایہہ سارے دوست حضرات اتھے کٹھے ہوئے۔ جب تک انہاں نے دیہاڑے 15، 20 نہ گزرن، اساں تماشا اس لیکر اپنی جے نہ لانے۔ ہاں، باقی دنیا لائے، ساڑا اس نے نال کوئی اعتراض نہیں۔ انشاءاللہ لاساں، پر کل اساں جی ہاں، کل جاساں۔ کل اساں انہاں مالکاں، جنہاں نے پچھلے وارث نا، انہاں نال اک تے چلو دعا منگساں تے دوآ انہاں کولوں اجازت کنساں۔ جے انہاں اجازت دئی اوڑی نا، انہاں جیہڑے فوت ہوئے نا، انہاں نے ناں نا اک انشاءاللہ جلسہ کراساں۔ بہترین قسم نا جلسہ مثالی جیا کراساں۔ چلو، او چورے واپس تاں نہیں آئی سکنے، چلو، اساں صرف بندے چار کٹھے جسن تے دعا تو انہاں واسطے کرائی سکنے آں نا۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سونی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں ڈڈیال ہوٹل پر، پاس ہاں، چیک کری رہے سو، سارے دانداں والے شوقین بیٹھے، دانداں والے بیٹھے، تماشیاں والے بیٹھے۔ چار دیہاڑیاں چ حادثہ ہویا سی دنگلی ڈڈیال نے مقام پر۔ بندے آئی رہے ہونے ساگڑی سوں ڈڈیال بن سائیں نے مقام پر تماشے واسطے۔ جسلے او دنگلی پہنچنے، انہاں نی بریک فیل ہوئی جانی اے، جس نی وجہ سے انہاں نی گڈی نیچے جی تے کھائی چ ٹھینی اے، تے جس نے وچ اس نا مالک، ہالی، نتھ پونے والا بندہ فوت ہوئی جانے ہیں۔ او جیہڑا تماشا ہوئی رہیا ہونا ہے بن سائیں نے مقام پر، او تماشا کرائی رہیا ہونا ہے چودھری وادی آف رائے پور۔ او تماشا اسے ویلے دستی کینسل کیتا جانا ہے انہاں بندیاں نے پیار اور محبت وچ۔ اج کافی ٹائم بعد ایہہ سارے دوست حضرات اتھے کٹھے ہوئے، گپ شپ کری رہے اور ایہہ آخی رہے کہ اساں جب تک انہاں نی فیملی اور خاندان نے لوک اجازت نہ دینا تب تک اساں کوئی تماشا نہ کرانا ہے۔ باقی جساں انہاں کول اور گپ شپ کرساں اور سنساں کہ ایہہ کیا بانے۔ چودھری وادی ہور بیٹھے جیہڑا ایہہ تماشا کرائی رہے نیں اور انہاں نے گروپ نے جتنے بندے اور سارے اتھے بیٹھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ، خیر خیریت ہے؟ خیر خیریت ہے۔ اج کدھر بیٹھے ہو سارے حضرات؟ ایسے گپ شپ لانے ہاں۔ ایہہ پچھلیاں دناں چ حادثہ ہویا سی دنگلی نے مقام پر۔ جی۔ ساگڑی سوں بندے آئی رہے سن اتھے ڈڈیال تماشے واسطے۔ جلسے آئے ہوئے سی۔ جسلے او حادثہ ہویا، بن سائیں نے مقام پر جا تماشا ہوئی رہیا سی، او کینسل کیتا گیا سی۔ کینسل ہویا سی۔ تے ہن کی؟ چودھری وادی آ رہے۔ انہاں ماشاءاللہ بہت ہی کامیاب تماشے کرائے اتھے بن سائیں نے مقام پر، ڈڈیال نے مقام پر، اور انہاں نی کافی ہسٹری وغیرہ وی ہے۔ صحیح ہے۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اج سارے حضرات بیٹھے ہوئے، اتھے اکٹھے ہوئے ہوئے۔ اگے کوئی ڈیٹ شیٹ کوئی فکس کری رہے ہو یا کیا ہے؟ میرا پتر، ایہہ جیہڑیاں موتاں ہوئیاں نا، بہت جوان موتاں ہوئیاں، جس کے آخنے او انہاں نے پتر نے سن، ساڑے سن، ساڑے کولوں آئی رہے سن۔ اتفاق نال ایہہ کم ہوئی گیا تے جلسہ اساں لگیا بند کری اوڑیا، کیونکہ ایہہ خوشی نے کم سی تے میں آخیا خوشی نال خوشی، ویسے سن ایہہ سجنا کم۔ ہن جب تک انہاں نے دیہاڑے 15، 20 نہ گزرن، اساں تماشا اس لیکر اپنی جے نہ لانے۔ ہاں، باقی دنیا لائے، ساڑا اس نے نال کوئی اعتراض نہیں۔ انشاءاللہ لاساں، پر کل اساں جی ہاں، کل جاساں۔ کل اساں انہاں مالکاں، جنہاں نے پچھلے وارث نا، انہاں نال اک تے چلو دعا منگساں تے دوآ انہاں کولوں اجازت کنساں۔ جے انہاں اجازت دئی اوڑی نا، انہاں جیہڑے فوت ہوئے نا، انہاں نے ناں نا اک انشاءاللہ جلسہ کراساں۔ بہترین قسم نا جلسہ مثالی جیا کراساں۔ چلو، او چورے واپس تاں نہیں آئی سکنے، چلو، اساں صرف بندے چار کٹھے جسن تے دعا تو انہاں واسطے کرائی سکنے آں نا۔ انہاں نے ناں نا انشاءاللہ اک جلسہ کراساں۔ اس نے او ٹھیک ہے، رمضان تک کوئی نہ کوئی شغل تھوڑا بہت اور، پر 20 دناں توں بعد بعد کراساں، پہلے نہ کراساں انشاءاللہ۔ چلو چار دوست یار کٹھے ہوئی جانے، ایہہ ساڑی شوق ہے بس۔ کیونکہ ہن روزے وی کول ہے۔ روزے تے انشاءاللہ ہے، سارے ساڑے روزے والے نیں، پر اساں رمضان توں پہلے پہلے کرساں۔ ایہہ جیہڑے دو تماشے کرساں، رمضان توں پہلے کرساں۔ تساں گئے ہوسو نا ساڑے جلسیاں چ؟ جی جی، جانے رہے ہاں۔ کیسے لگے ساڑے جلسے؟ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے ہونے رہے اور انعام وی جیہڑے ہونے رہے، ماشاءاللہ تگڑے ہونے رہے۔ تو ویسے وی جتنے وی تماشے ہوئے، اتھے وادی ہوراں نا نام بولنا رہیا۔ ایہہ بڑے بھائی ہیں ساڑے۔ ایہہ بڑے بھائی ہیں ساڑے، محبتاں نے انہاں نیاں۔ کیونکہ ہن سارے جیہڑے تماشے ہونے پئے نا، او بن سائیں نے مقام پر ہی ہونے پئے، کیونکہ ہن کنکاں شنکاں وی رڑیاں ہوئیاں۔ نہ وی ویدا لانا کوا تے، تے ہن پیدا ہوئے نا، تے وی شروع توں جتنے وی اے تماشے اس علاقے چ ہونے رہے نا، او اللہ نی مہربانی نال میں ہی کرانا رہیا، میکی شوق لے سی انہاں شغلاں کیتے، کدرے کوئی خوش ہوسی، بہرحال دوستاں یاراں نی ملاقات ہوئی جانی، ساڈے واسطے ہی۔ کردار بول رہے ہیں۔ اے دوست کردار بول رہے ہیں۔ سارے جی۔ ماڑے نال اس طرح کردار کردے۔ بول رہے ہیں، پائی ہے نا اے جی۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا سواں کی اس شوق وچ؟ ماڑے پیو دادے توں اے کم شروع نے، تے جس دیہاڑے نی سرت سنبھالی ہے، باقی کم کجھ وی نہیں کیتا، ایہی کیتا۔ ہاں۔ کتنے کو تماشے کرائی رہے ہوسو اندازاً؟ ایہہ سیکڑے ہیں صاحب۔ بندیاں ویسے بہت رجسٹر رکھے، میں تے نہیں رکھے۔ سکڑے نے صاحب۔ پر پہلاں کوئی اس علاقے چ تماشا کرانے آلا کون سی ماڑے تو بغیر۔ تے ہن تاں اللہ نی مہربانی نال تریے جیڑا کوئی نہ کوئی اٹھی گلا، تھوڑا آسرا ہوئی گیا، ورنہ اس علاقے چ جتنا وی کوئی شغل ہویا نا، میں ہی کرایا۔ اساں وی سائیں پہلو کون سا جاننا ہے، اے جدوں اساں داند گھندا نا، جی، جی۔ اس تو بعد اساں وی جاننا سائیں شروع کیتا، کوئی ناں نکلتا ہے اساں۔ داند شاند دوڑی رہیا؟ جی، انشاءاللہ دوڑسی۔ تے انشاءاللہ اتھا وی دبایا، پر داند دعا نال ٹھیک ہے تے داند اچھا دوڑیا۔ پر حالے اتھا وی انہاں نکیاں نی یاد وچ وی داند باساں انشاءاللہ۔ اے نانا بعد پھر داند نہیں کٹے ہونے۔ جی۔ اس مطلب خالی اس نا میں ناں دتا تاں 10 جوڑیاں ذرا بدھی جاسن، ساڑا شغل ذرا والی جس۔ 8 تاریخ کی ہویا سی اے جلسہ اتھا بن سائیں نے مقام، جس منج انعام سی، موٹر سائیکل سن اور کافی زیادہ انعام سن۔ تاں او ہی او ہی میں تساں کرایا سی اے۔ تاں ہور اس طرح کوئی سن اگے جلسے جنہاں بڑے بڑے انعام سن؟ انشاءاللہ۔ جلسے اس نے، میں مسالہ لاں وقت پر او کم نہ ہوئے، میں او کم نہیں کدے کیتا۔ انشاءاللہ کوشش کرساں کہ انہاں بچیاں نی یاد وی کراساں تے انعام وی تھوڑے بہوں ہائی نہیں ہون گے، پر بہت اچھے انعام ہوسی۔ تو کیا وجہ آج کل تماشے جلدی ختم ہو جانے؟ اصل وچ اک تے موسم دانداں آلا نہیں، دوا جگہ نا بڑا فرق پینا۔ داند اج گھٹ سن، موسم شاید۔ تے کوئی جلسہ تکڑا ہویا نا، موسم ایاں ہویا یا ایاں ہویا، اللہ نی مہربانی نال پھر اچھی تے گنتی کرے۔ خالی اساں کلویں تے دوندے نال آیا سی۔ 203 جوڑ خالی گیڑا ہی گیا۔ جڑے پجے ترٹے انہاں کی چھوڑ دے۔ اساں وی او منجی والے تماشے پر آئی رہے ساں، اساں لائیو تکیا تاں تماشا ختم، میں بڑا جلدی ختم ہوئی گیا۔ سیٹنگ جلدی ہوئی جانی نا۔ جی۔ 11 بجے ہٹ ہوئی جانی ہے۔ تے ظاہری گل 3، 4 بجے جگدا، 1 بجے ہٹ ہوئے تے پھر تماشا 4، 5 بجے ختم ہونا۔ جلدی ختم ہو جائے، تساں وی ایزی رہنے ہوسو، خوش رہنے ہوسو۔ اساں ٹائم 11:30 ہی ہوسی، جڑا وی تماشا ہونا، ہٹ پورے 11۔ سردیاں وچ 11 بجے، تے گرمیاں وچ ٹائم چینج ہونا۔ پھر اگے تھوڑا ٹائم بدلنا ہے، کیونکہ پھر گرمی جتنا، 2 3 بجے ٹائم ہونا نا۔ ہن ذرا روزیاں تو بعد پھر ذرا ٹائم چینج ہو جاسی ہے، روزیاں تو پہلے تاں ٹائم ایہہ رہسی ہے۔ روزے پہلے ٹائم ایہہ رہسی۔ تے پھر انشاءاللہ تساں کی روزے بعد وی شغل اک ملاقات نا اک تماشا لاساں۔ یعنی پہرے پر ہی تھوڑا جلدی۔ ٹھیک ہے، یہ سارے حضرات اتھا بیٹھے سن، اصل وچ اتھا سارے بیٹھے سن، چاہ مانیا۔ تے نال ایہہ کہ چلو گپ شپ وی ہوئی گئی آپس وچ ساریاں نی۔ اساں ہوئی سکنا کل جاساں، پھر اساں کوئی فیصلہ کرساں۔ تے ہوئی سکنا اساں ڈیٹ ڈوٹ، اے پکی گل نہیں کہ ہک موڑی چھی تے جاساں، پر دو چار دوست یار بہساں، اے سنگیاں نال اے سارے کم، کیونکہ اے نال نال میں تے میں وی کچھ نہیں۔ چاچا، سونے گروپ وچ کتنے بندے؟ اور کون کون ہے؟ گروپ وچ تے ماڑے نال ہی ہے، اے دو نے، اک لا گیا۔ بندے ہونے سنگی دوست۔ چار جڑے نے، اے اتراں کھلتے رہنے۔ میں کمیٹی والے پر بہت خوش آں جی۔ بچے بچے سن، پر جس طرح انہاں کی دائی دتی ہے، اسے طرح اتراں کھلتے رہنے۔ سویرے تو گھنی تے شامی تک بندہ نہیں ہیگا ہے، تماشا سجن بلاؤ نا گھر بندے کی۔ گھر بلائی تے خجل نہ کرو۔ کوشش کرو، دو چار بندے، آخرے وی تاں برادری والے ہوسن نا، دو چار بندے لاؤ۔ کسا نی چھڈی نپڑو، کسا نے پیر نپڑو، کیہڑا بندہ نہیں ہونا۔ مگر جس ویلے تلک تساں پالسو نا تماشے نے وچ، تماشا تساں لبھنا نہیں۔ اساں بھرا وی بیٹھا تے تماشے وچ نہ کر۔ ظاہر اصول نی گل کرو ہے، یا اصولاں پر اس نے نال ہوئے۔ اللہ عزت دینا۔ ٹھیک۔ انشاءاللہ کوشش کرساں، تساں کی پوسٹ چاڑھساں، تو بہت جلد۔ تکنے تے رہنے ہو نا؟ جی، جی۔ ہاں، جلدی اساں جائیے۔ انشاءاللہ۔ پچھلے دن تساں دعوت تکی ہوسی ہے، کوٹھے نے مقام پر ہوئی سی ہے، چودھری القاب ہوراں نے گھر، او جیہڑی دعوت دتی گئی سی نا، او انہاں کی دتی گئی سی اور انہاں نی ٹیم کی دتی گئی سی ہے، جڑے نا کامیاب جلسے کرائے اس نے۔ اور پارٹی او جڑی رہی سی نا، او بڑی کامیاب رہی سی ہے، کافی دوروں دوروں عوام آئے سن۔ ساری جڑی ساں ملاقات ہوئی سی، او فرسٹ ٹائم ہی ہوئی سی ہے۔ کھانے نا اساں آرڈر دتا سی، فائنلی کھانا وی آئی گیا، چکن جلفریزی، شاہی چنے۔ واہ۔ چاچا، تساں شاہی خاندان کی تعلق رکھنے رہے ہو؟ شاہی چنے تے ساویاں مرچاں۔ تے نال ہی کھیرے۔ کھیرے تازے، فریش۔ چلو جی، اساں اس نال کھانے آں تے نال ہی کرنے آں انجوائے، تے نال ہی انہاں کی ٹیسٹ کرنے آں کہ کوٹلی نے کھانے کیسے جی، مطلب کہ گلپور بازار نے۔ بسم اللہ، بسم الله الرحمن الرحيم. بھائی، پیارا بنتا ہے کھانا، مرچاں بالکل لیول پڑیاں، ایہ گل ہے۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریا، تے بہت جلد سونی خدمت چ نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔